karna lupa bawa gula-gula, kita dapa kuti di talinga deng dapa tola kapala di banya orang. Ih, mama mantu bagimana ini? Dapa bilang anjing bakado no ini. He, orang tua mantu, tu anak mantu, jangan pernah ngoni pangge anjing bakado. Bukan main dang. Jangan talalu bega jadi orang. Bega. Oh, bega berarti orang Siau itu ini. Bega jadi orang, ya. Ijin emosi. Ah, ini baru bilang. Dia pertama dia su bilang, "Ijin emosi. Kita mo emosi ini." Ini di pertama dia su awali dengan, "Hmm." Dapa ingat ta pe grup deh. Hayo. Yang inisial MID. Ya, oke. So boleh bertobat jo ngana. Tuhan so mo pangge. For tanta deng om yang ada di lorong, baby deng ngoni. Dia bilang, "Baby deng ngoni. Bayar kamari ngoni pe utang, setang. Awas talia ngoni Natal ba-open house. Sungguh mati, sungguh mati. Ta se mo bale tu makanang-makanang samua." Po, kita mo bacurhat komang soal ta pe rumah tangga yang kalo baku salah tetap salalu ni ipar anjing tanah maso campur terus, nda berenti-berenti. Welcome back with me, Renaldi Gilbert. Balik lagi di konten Curah, Curhat Rahasia. Ini sudah banyak sekali orang yang curhat-curhat di Instagram. Jadi make sure ngoni lia pa ta pe Instagram, terus curhat. Tenang, foto profil dan nama akun akan disensor, ya. Oke, langsung saja ke curhat yang pertama. For mantan inisial SU, kase bale kasiang itu doi ngana da pinjam deng juta, riki ngana so ada anak komang itu doi nyanda kase-kase pulang. Sese bagaya mar tu utang belum bayar, itu doi ada cari deng susah payah. Eh, bukan cuma hasil bangepet. Kita tau ngana da follow pa Kak Opo. Jadi semoga jo ngana baca, eh, mantan. Cuma modal tampang, eh. Hei, mantan, buat yang merasa ada utang pa de pe mantan, kase lunas, ya. Karna itu mo jadi duri dalam daging. Itu mo menghambat ngoni pe berkat, kasiang mantan-mantan. Kita bingung, ngana ini badekat pa dia karna ngana cinta atau karna ngana cuma suka mo bautang atau bagimana, kita bingung. Ya, jadi sebelum putus, usahakan selesai dulu de pe administrasi. Ya, oke? Dia yang bahugel, kong kita dia mo make akang. Abis itu dia se story le, kita kurang perhatian sampe dia bahugel. Padahal dia yang nda pernah bersyukur. Nda pernah bersyukur ngana. Abis itu 2 hari kemudian ilang malo pinjang doi. Uh, banyak sekali do sekarang pinjam-pinjam doi, eh. Berkedok cinta mar pinjam doi. Ih, bikin malu doi. Mar pe bodok kita kase. Iya, ngana kok bodok ngana. Iya, betul. Ngana so betul sih ngana akui, ngana bodok ngana kase, oke. Kong kita yang dorang sindir-sindir di sosmed masih goda-goda pa dia. Ya astaga, HP saja kita yang beli for dia, bahalo-halo akang deng ML deng tu parampuang itu. Menurut Opo itu bagimana? HP ngana yang beli akang to, sista? Co lebe bae ngana tarik samua tu harta yang ngana da kasi pa dia, supaya dia tobat. Bilang pa dia, minta jo kong HP pa de pe hugel, iyo to? Dia kan ada hugel to, minta pa de pe hugel, beli akang HP. Ngana le kong laki-laki nyanda modal, tukang ngampung dang bahugel, mar pake HP dari maitua yang utama memang. Maaf ne tante, bukan kita mo basumpa atau apa, cuma bisa dibilang ini sto buah dari ta pe kesabaran. Dulu kita masih ngoni pe anak, ngoni injang-injang kita, bekeng malo di banya orang di bandara, cuma karna kita sarjana, mar karja nda PNS. Astaga, orang-orang tua dulu-dulu skali, dong pe mau do karja musti PNS. Padahal pekerjaan skarang banya loh, bukan cuma PNS, kasiang. Hei, orang tua, orang tua, skarang ngoni lia jo, ngoni pe anak so deng yang beda agama, kong lebe pentingkan de pe parampuang itu. Skarang saki apa dia? Dia rasa le tu karma. 3 taong bekeng kita batunggu kong bagila di tampa tugas sana. Nikmati jo tu hasil dari bagila. So cukup sabar kita salama 3 tahun dapa bekeng bodok. Hei, laki-laki. Jadi, sudah jo for laki-laki, sudah biar akang jo dia deng de pe hugel sana to. So apa, ngana cewe, ngana parampuang, move on jo, ya. Banya yang lebe bagus dari dia. Biar akang dia bagila, se biar akang itu dia pe urusan. Ngana cari jo laki-laki yang lebe dari dia, yang lebe pasung dari dia, yang lebe bae-bae dari dia, yang lebe cocok deng ngana. Cari jo laki-laki yang lebe tepat for ngana. Seperti yang kita bilang, ngana itu pasti akan diratukan oleh raja yang tepat di masa depan nanti. Ini mungkin sebagai batu loncatan, ya. Ini mungkin sebagai batu loncatan. Anggap jo dia bukan batu, anggap jo dia tai yang ngana musti lewat akang. Busu memang, ya toh, mar tetap ngana musti lewat, iya toh, sampe ngana mo dapa ke tempat yang lebih tinggi. Asik deh. Ei, Kak Opo, ada kwa yang kita pastiu pa ta pe pasangan pe kaka. Memang katu belum boleh ba iko campur lebe kang, Kak Opo? Oke, cuma di sini kita ndak suka dia pe kalakuan yang terlalu beking suka kita pe pasangan. Dia waktu kerja terima gaji banyak ndak pernah inga pa kita, apalagi orang tua. Tiap gajian mabo, kafe, deng tamang-tamang dajal, deng tamang-tamang dajal. Skarang serta so dapa PHK, so bingo-bingo yaki. Nyanda karja kong minta-minta doi pa orang tua. Kong ini lagi setelan bamara pa kita pe pasangan karna kata ta pe pasangan nimau lia serta dia susah. Eh, teruntuk ngana pe pasangan pe kaka, eh, teruntuk ipar, eh, ipar. Nimau lia susah, eh. Dia le ada keluarga sandiri yang musti dia lia, yang dia utamakan, bukan cuma ngana pe diri, ipar. Dia pe keluarga yang utama, ngana biar ngana so saki-saki. Kalo dia pe keluarga le ada saki, dia pe keluarga sandiri yang dia so bangun ada saki, dia lebe urus dia pe keluarga sandiri. Karna dia mo hidop selama-lamanya deng dia pe keluarga, oke? Kalo ipar, tunggu ka, bukan ngoni nyanda penting, antri, ya. Dapa sayang sih sebenarnya, mar paling dapa binci. Semoga ngana cepat sadar, karna ngana so jao dari orang tua. Inga, ndak selamanya mo ada doi terus, kong mo setelan lupa orang tua. Itu jo Kak Opo, haha, maaf so panjang skali. Nyanda apa-apa. Makase so curhat, kita tau ngoni itu banyak unek-unek yang ngoni, kayaknya ngoni mo cerita pa ngoni pe tamang, ngoni nyanda percaya deh. Kayaknya dia Carlota deh. Cerita di sini, cerita di Curah, curhatan rahasia, langsung DM pa Kaka Opo. Oke, pesan for ipar-ipar, eh, ipar, pake otak, ipar, ipar, teruntuk ipar-ipar pake otak. Karna ngoni pe ade ada keluarga sandiri yang lebe dulu dia mo pentingkan, ya. Samua itu karna prioritas dulu. Oke, bagini kwa Opo, kita deng ta pe paitua skarang, torang dua memang so lama, dari kita masih skolah sampe kita kuliah skarang, cuma karu tu hubungan nda slalu lurus dang. Pasti ada jo tiap taong mo putus, kurang lebih 4 tahun torang da sama-sama skarang. Kong ada kita pe tamang, tamang dekat waktu SMA, oke, karna katu so miskomunikasi deng tamang-tamang skolah, jadi so nda ja baku dapa, hele baku kabar mar nyanda. Kong kwa posisi waktu itu kita deng ta pe paitua da putus, no. Jadi, kan jalani hidop sandiri-sandiri karna waktu itu dia badinas di RS, oke. Trus mungkin di jalang sto da baku dapa akang deng ta pe tamang ini atau bagimana, trus skarang kita deng ta pe paitua da sama-sama, no. Ta pe tamang dekat skali ini, nintau kote, dulu pernah ada, hampir ada hubungan deng ta pe paitua. Cuma karna katu ta pe paitua masih sayang sto pa kita deng sibuk dinas, jadi dia hiraukan dang ni parampuang. Oke. Eh, nintau kote, ada lagi kita pe tamang satu ba chat pa kita, basa-basi tanya kita deng ta pe paitua masih jadian atau nyanda dan lain-lain. Pokonya basa-basi no bagitu kong sampe ta pe tamang itu bilang kalo ta pe paitua ada dekat deng ta pe tamang dekat ini. Karna katu posisi lagi kita da cowok waktu itu, jadi kita se biar no. Oke. Ta pe paitua mengaku deng kebetulan chat-chat deng ta pe tamang ini belum hapus. Jadi ta baca no katu di situ sapa yang babadusu. Ternyata teman dekat sampe segitunya. Dia kok mo berusaha keras mo ambe ta pe paitua skarang. Trus posisi le itu cewek bakuliah teol di salah satu univ di Sulawesi Utara. Aduh, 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 aduh. Kita lia le dia da follow ngana pe akun, Po. Semoga dia tersentuh, dia baca, kong cuma se inga dia deng kita skarang so mo tunangan. Ah, kasiang. Babadusu tamang pe paitua. Skarang ngana pe tamang itu so mo tunangan. Hei, sadar hei. For ngana yang jaga dusu ngana pe tamang pe paitua, skarang dia so mo tunangan. Se tinggal jo, bajao jo. Laki-laki ada banyak skali. Bukan cuma ada di Manado, di Manado le banyak. Ada banyak. Ada di Ghana, ada di Jerman, ada di Turki, ada di Prancis, ada di Belanda. Laki-laki ada banyak di dunia ini, ya. Bukan cuma ada di Manado. Cari jo laki-laki di luar sana yang besar, kuat, dan berotot. Kita ndak tahu Opo mo baca ini atau ndak. Mar pokoknya ta suka Opo mo dapa bahas ini, kita mo curhat karena kita tahu di luar sana banyak sekali yang alami hal rupa kita dalam berumah tangga. Oke, kita so menikah. Menikah dengan cowok yang bae-bae sekali di mata pa kita. Dia ndak bergaul, ndak pangumake, ndak ja bergaul, maunya hidup di bawah ketek terus pa kita. Sana sini harus berdua. Pulang karja memang teng-teng waktu so ada di rumah. De pe plus ndak baroko deng minum. Minum minuman bir pun susah dia mo talang, nanti cetetre. Tapi di balik kesempurnaan itu, kita pe laki ada orang tua yang kurang baik. Selama kita menikah, kita putuskan untuk menjauh dari kita pe keluarga karena kita tahu nanti ada bumbu-bumbu lain kalau ada keluarga mo maso campur. Next, bahas de pe pokok saki hati. Oke, seharusnya kalau anak so membangun rumah tangga, biar jo de pe anak berkreasi deng dorang pe rumah tangga. Ndak usah maso campur, eh orang tua, dengar. Terkecuali ada yang harus ditegur kalau salah. Betul katu? Betul. Mar ini kita pe mama mantu deng papa mantu, memang dari ini detik sto baca kaweng di gereja deng resepsi, de pe malam dorang so pangge dorang pe anak bacerita di blakang supaya jang talalu tamakang kita pe mulu, jangan talalu ta iyo-iyo dang ak deng sebagainya. Belum abis sampe di situ, torang jo kalo so bamalam, so bacirita di kamar jam 7 malam ke atas, ini mama mantu so babatarea di luar suru tidor. Hih! So rupa do anak-anak do kang. Hei ibu, hei ibu-ibu, mama-mama mantu, biar jo ka dorang baku saka ka bagimana, biar akan jo ka ibu-ibu. Hei, karna ngoni pe anak so bukan lagi anak-anak. Doh kak, kiapa so kalo mo bacirita malam-malam di kamar kwa eh? Torang mo beking apa so torang pe urusan. Mar ini memang hidup menderita sampe kurang lebih 3 tahun setiap malam bagitu. De pe nada salalu, so malam, so bole tidor jo, jang baseri le, ade mo tabangung. Oh ya Allah, sedang torang cuma baku bise, jadi karna hal itu tre torang jam 7 ke atas so tidor, bukan main. So rupa da tinggal di asrama do. Bapa sumbayang tolong. Apapun yang kita pake harus dinilai dari mertua. Uh, so lawang-lawang karja di Victoria's Secret to, eh, ngana pe mama mantu. Musti sesuai de pe kehendak samua, pokoknya samua urusan dia yang setir. De pe biongo, kita pe suami ta iko-iko. Pernah le kita pe mama bilang pa kita pe ipar, yang mana dia mo togor de pe anak, karna dia nda rela de pe anak kerja kong de pe bini mo ambe deng nikmati de pe doi. Ih, memang bawang mera le kang ngana pe mama mantu. Kita tetap sabar bacerita di luar, so sama deng da kase satu Gunung Soputan pa de pe cucu deng de pe mantu do eh. Kandati hele kan apa ini, tapele hele kan de pe cucu so nae SD, tu cucu kase dua par baju baru harga 15 ribu satu pis. Demi Allah, untuk keuangan dorang yang atur harus bagimana? De pe bisae le, kalu bakalae anak, dorang bukan mendamaikan, malah suru anak se tinggal dong pe bini. Oh, ya Allah. Astagfirullah, bukan main dah ya. Kalo soal makang le lebe kutuk. Kalo nda kerja nimbole makang. Sampe kita pe orang tua jao-jao salalu kita minta tolong bawa akang makanang. Atau doi kita mo pake bapesan akang makanang karna dorang nda kase kalo nda kerja kong makang. Dong nda kase kalo nda kerja kong mo makang, eh? Bukan main diperbudak ini. Padahal waktu itu urus bayi, butul kasiang. Samua hal yang nda sesuai dorang pe keinginan, pasti dorang mo mara deng nada hinaan yang cuma Tuhan yang tau. Keluarga perempuan selalu dorang hina-hina seakan dorang itu benar. Selama 3 bulan hidup deng dorang, hele binatang pe nama dorang so pangge pa kita. Padahal hele kita pe mama nda pernah pangge nama binatang pa de pe anak sandiri. Aduh, doi gaji mama mantu suru anak laki-laki yang pegang, nimbole parampuang. Kalo kata bini perlu baru baminta, asalkan jangan kase samua. De pe mama salalu kompor-kompor papa mantu pe talinga supaya iko tahasut. Pernah kita dapa ancam dapa pukul. Papa mantu mo pukul. Bukan main, ini keluarga, keluarga di dongeng-dongeng ini. Cuma perkara mama mantu so hasut, di situ kita memang manangis. Iyo katu, coni tau bikin apa? Ngana parampuang butul. Di situ kita memang manangis, nda ada dua, kong lari pulang pa orang tua. Sampe orang tua so bilang lapor polisi pa dorang, karna dorang pe kalakuang so talewat batas. De pe anak itu sama dengan raja, istri sama dengan babu. Ah, kasar. De pe mama le biar di muka banya orang atau di pesta, nda segan-segan hina, kase perlakuan pelecehan pa kita. Pernah cuma karna lupa bawa gula-gula, kita dapa kuti di talinga, deng dapa tola kapala di banya orang. Ih, mama mantu bagimana ini? Memang merasa terhina. Orang tua kandung le selekan de pe anak, dia mo hina, apalai de pe anak mantu ni dia. Karna saking so terlalu berbakti sampe dapa beking bagini. So talalu toksik skali ini orang tua mantu. Kita mo pulang ke rumah orang tua kandung saja dilarang dengan segala alasan. Karna dorang tau kita mo bilang samua perlakuan dari mama mantu. Kalo misalkan kita balapor pa suami dengan terang-terangan di muka pa kita, mama mantu mo mara-mara, samua ini ngana pe bini pe hasutan. Padahal dia nda tau, kita dia so beking bola dalam rumah. Kita nda pernah lapor pa de pe anak. Skalinya balapor karna pangge julukan anjing bakado. Apa, dapa bilang anjing bakado no ini? He, orang tua mantu, tu anak mantu, jangan pernah ngoni pangge anjing bakado, bukan main dang. Eh, malah suami nda percaya. Ya ilah, anak deng orang tua so kurang sama le kang. Kalo bilang-bilang samua so tau persis, jam 6 pagi anak mantu so musti selesai teru aer panas, cuci baju, so sapu dalam dan luar rumah. Nanti abis itu kalo dia so bangun so mo mumasa. Ngana bayangkan, ngana bayangkan itu samua jo, Opo. Da polo-polo anak bayi baru 1 sampe 3 bulan, kong dapa beking bagitu, sampe skarang dorang masih bagitu. Kita le pernah dapa mara abis-abisan di muka papa mantu deng kaka ipar. Cuma karna ada minta tolong akang ambe aer minum dan jaga akang ade, kita mo makang. Dong bilang so talalu beking suka. Anjing. Pidis le ngana pe kisah no. Dong nda tau ini diri da urus dorang satu rumah deng anak ini, padahal belum abis masa nifas. Kasiang, kita mengerti, masa nifas itu masa paling siksa. Masa paling siksa. Napa kita permaisuri tiap pulang rumah orang tua kandung, pa orang tua mantu, dong bekeng budak. Kita nda tau ortu model apa dorang ini, padahal tinggal pa dorang di rumah dorang yang pangge. Akhirnya jadi babu kong samua hele pampers deng tisu basa stenga mati dong mo bli. Padahal puji-puji diri bilang orang kaya. Opo boleh sto nilai dari dong pe muka yang kita mo spill ini, papa mama mantu Lucifer pe muka. Mar nda usah share kasiang, Opo, ne. Tenang, ta nya mo share, aman. Dari dorang suka ja dengar deng lia Opo pe konten-konten, makanya kita suka up di sini supaya dorang sadar. Coba dang, kita mo lia e, mata ja usah tunjung, kita mo lia dong pe muka. Oh, oke. Wow ya, wow ya, wow ya, wow ya. Kalo mo lia sih dari foto bae-bae. Kalo mo lia sih dari foto bae-bae. Mar, kalo dilihat dari kisahnya, uih, wadidaw, memang ya, sis. Eh, tako le kita no. Masing-masing punya pergumulan masing-masing, masing-masing punya masalah masing-masing. Torang jalani jo, torang pikir secara sehat, torang mo jalani bagimana, karena memang so kaweng. Kalo so kaweng, so nyanda ada jalan untuk mundur. Maju terus, pasti ada jalan keluar ya. Kalo mo lia dari sini, kita lebih ngomong sarankan bagimana, yang penting kita so baca akang ngana pe curhat supaya ngana sadiki lebih lega karena ngana pe unek-unek hati so kaluar. Oke, tetap di curhat, curhatan rahasia. Alright, berat ya, berat ya, berat ya. Curhat kali ini berat, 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 panjang, berat, dan dramatisir. Alright. Oke, torang next ke curhatan berikutnya. So baujang-ujang da bacari dana, ada manusia nda ada akhlak, so buka tu barang, abis itu nimau bayar. Bae le ada baku dapa deng anak-anak Banua Store Manado yang ada beli torang pe klappertaart for pranatal. Thank you Banua Store Manado yang so transfer doi so talebe, yang seharusnya cuma 250 ribu, dorang kirim 300 ribu. Ih, wow, anak-anak Banua Store. Kita kata kong ta mo makang apa klappertaart. Tapi thank you, thank you, thank you ya. Terima kasih banyak ya. Duh, Kak, ta so stres so mo gila wona ya. Ta so sekolah di jauh supaya move on pa yang di kampung. Mar pas so sekolah di sini, dia bale. Oke, dia babale to. Kelar itu dia se tinggal ulang. So lebe gila. Wow, bakuku jo. Kong dia ta pe first love, anjir bet. Anjir bet. Kong sekarang ta so mulai move on. Ada cowok di sini yang badekat. Pas ta so sayang, dia ghosting ulang. Masa ta musti ilang dari bumi supaya nda baku-baku dapa deng cowok? Masalahnya, ta so lari dari kampung supaya move on, pas di sini baku dapa deng cowok asu. Aduh, berarti ngana belum dapat laki-laki yang tepat. Begitulah, dalam memilih mangga, pasti ngana mo dapa mangga busu atau mangga asang. Perjalanan cinta tetap lewati, memang banyak bok, banyak batu, banyak kerikil. Pasti ngana mo dapat jalan mulus yang banyak pohon-pohon rindang, yang banyak pohon-pohon rindang untuk menghindari kamu dari sinar-sinar UV, supaya kamu aman dan tentram dalam perjalanan cinta. Pasti kamu akan mendapatkan pangeran yang kau mau. Asik deh, perkataan apa itu yang kita ada bilang? Kita so nintau, kita so bingo. Yang penting keluar dari ta pe kepala sendiri. Thank you. Bagini nih mantan. Ah, mantan ini, abis nga mantan e. Ngana itu yang bikin salah. Jang seolah-olah ngana ini paling tersakiti. WKWKWKWK. Nanti ta so deng lain, ngana angka cerita ngana yang tersakiti. Padahal memai ngana tu macam kuda ruju. Jadi tolonglah sportif kong jang talalu begah jadi orang. Begah, begah. Berarti orang Siau sto ini, begah jadi orang eh. Lawa, lawa kita ada lia na pe postingan seolah-olah ngana yang saki. Wehuu. Kalau dia kata so pi paka, bagitu jo dulu Ka Opo. Beuh, tapi terpacar jo kita dulu dah. Mantan, jang seolah-olah kata sakit mantan eh. Ngana memang, ngana memang begah, ngana begah, ngana. Po, ta pe posisi pe sulit. Kalau so masih batunangan, boleh sto gampang mo bilang pisah. Mar ta so kaweng kong ta pe paitua selalu respon parampuang laeng. Tiap tanya dia bilang bukang dia. So nintau HP yang salah atau sapa. Mo baku abis, baku ambe, tetap laki-laki cuma mo lari, nanti pulang kalo so nda da malo. Nintau ni diri mo bagimana, Po. So lala da kerja-kerja, nintau laki di luar cuma da goso-goso parampuang. Aduh, kita le kalo so kaweng, kita so nintau mo kase saran bagimana pa ngana. Mo damai, saki hati. Mo suru berubah, nyanda berubah. Dia minta maaf, beking ulang. Minta maaf, beking ulang. For ta pe tamang-tamang, kalo mo minta tolong, coba pake otak sadiki. Ngoni kalo mo minta tolong, nyanda pake otak deng perasaan, serta mo minta tolong pa ngoni banya alasan, bangsat. Banya alasan. Banya alasan. Eh, minta tolong, ngoni cuma manfaatkan pa kita, ngoni memang kurang ajar pe nene gou. Ngoni ada otak, ngoni binatang memang ngoni. Ijin emosi. Ah, ini baru bilang. Dia pertama dia so bilang, "Ijin emosi." Kita mo emosi ini. Gue cape, anjing. Kamu minta apa pun selalu kukasih. Mulai dari lunasi hutangmu, beli ini itu dan lain-lain, hingga habis banyak dan ngorbanin bisnisku dan mobil BMW-ku. Nggak cukup di situ saja. Bahkan kamu juga membuat aku dibenci keluarga. Jadi, kami LDR selama hampir 3 tahun, tapi dia selalu nuntut ini itu. So LDR ini itu, ngana baba tuntut, so jarak jauh le, nya ciong le, nya mimis le, kong banya mau. Ini di pertama dia so awali dengan, dapa ingat ta pe grup deh. Hayu. Ta pe laki sekarang ada di Sorong sekarang. Kong depe WA ada dua. Karena depe HP ada dua. Kong depe WA yang satu dia blokir pa kita. Kong pasang parampuang lain. Oh, parampuang lain pe foto. Alright. Ada sama-sama so mo 8 tahun, ada anak so tiga. Kong so kalima kali ini sto dia bahugel akang. Mo kaluar dari zona nyaman, mar nintau mo kaluar bagimana, terlalu banyak pertimbangan karena so ada anak. Kita suka mo pertahankan di rumah tangga. Mar rupa so nimbole sto no, butul no. Kalo so lima kali, se tinggal jo, so lima kali biadab memang. Hei, ngana, MID, yang inisial MID, ya, oke, so boleh bertobat jo ngana, Tuhan so mo pangge. Deng ngana le cewe cantik MTS. Untuk cewe cantik berinisial MTS, dengar. Masih banyak cowok gaga di luar sana, say. Oke, cari juga laki-laki lain. Jangan cari orang pe laki biadab. Aduh, hosa, hosa. Memang Curah, curhatan rahasia kali ini seru. Woi, laki-laki soe, tu utang so bole bayar sto. Ba acara nda ada doi, ba paksa pinjang doi for sewa akang band. Oh, sapa do ini? Tatigur kita do eh. Serta mo tagi pake bilang ngana le kwa so kaweng, kong so tinggal di jao. Ih, doi ngana da suru pinjam, kita pinjam pa orang le itu. Kalo kita da rasa tu doi bole jo. Memang he's toxic. Nda karja, deng nda ada hambak, cuma manumpang hidop, stel bahugel, kong tukang pukul le. Bae jo nda tatrus. Kita benci skali pa dia. Kong rupa setang yang slalu membayangi kita pe hidop. Mungkin ini yang dinamakan kepahitan, sto kang. Depe trauma di hubungan itu yang beking kita rupa nda bisa memaafkan diri sendiri. Kiapa bogo-bogo kong musti terjebak? Walaupun so berhasil kaluar, selama belum dapa speak up, berasa bagimana, sto? Makase Opo, akhirnya bole tacurhat. Terima kasih sudah curhat. Semoga unek-unek di hati, kepahitan di hati bisa keluar ya. Oke, terima kasih sudah curhat. For tanta deng om yang ada di lorong, baby deng ngoni. Dia bilang baby deng ngoni. Bayar kamari ngoni pe utang, setang. Cukup jo so 6 bulan kita da bangka dada deng ngoni pe model. Ba anak le kwa banya-banya, laste utang nyanda dapa bayar. Para beking soe kehidupan jo ngoni. Deng bahagia so nimau. Oh, awas talia ngoni Natal ba open house. Sungguh mati, sungguh mati. Ta se bubale tu makanang-makanang samua. Parsetang, biar mo baku tumbu biji-biji mata. Pokoknya satu ta bilang, jang dulu mati kalo belum lunas ni utang. Sekian, Po. Memang, dia memang so marah skali ini. Eh, tanta-tanta deng om yang di lorong, bae-bae deng ngoni, eh. Jang brani ngoni open house, dia mo bole bubale tu makanang. Se lunas, eh. Tanta-tanta di lorong, se lunas tu utang. Birman setang putar. Banya doi kira le kurang urus-urus bisnis, kong sana nda ada waktu mo bacerita pa torang. Nintau kote masih sibuk urus orang pe hidop. By the way, I love you, Jerman. Ih, memang dia memang I love Jerman. Tuang ampun, di balik depe bafeto, di balik depe bacurhat, memang ada terselip orang-orang Jerman do di situ. Memang, tape mulu riki so bakua-kua, tape mulu so bakua-kua da baca ngoni pe curhat. Kak Opo, jadi bagini. Kita pe cowok depe mantan masih ja babadusu pa dia. Nanti ini akan Kak Opo mo beking konten kong up di TikTok deng FB. Semoga jo lewat pa depe beranda. Ngana parampuang sosoro, so boleh stop maniso deng orang punya, dari ngana cuma depe masa lalu. Tobat ngana eh. Kita so sampaikan depe pesan-pesan ini for ngana parampuang sosoro. Eh, stop ganggu-ganggu orang punya, dari ngana cuma depe masa lalu. Kak Opo, ada tape tamang di muka bae, di belakang baca tape sae. Kong lucunya, dorang cerita ka sana kamari tentang kita, kong mo bairi pa kita, sampe ja kirim tape story WA deng status-status FB pa tape ehem pe mantan. Tape baku sayang kwa, kiapa dorang mo pusing eh? Kong lebe sadisnya, Kak Opo, ada tu tape ehem pe mantan, rasa tersakiti skali ja lia tape baku sayang do eh. Mo bilang kata so move on, mar kiapa jaga tersakiti eh? WKWKWK. Kita heran deng ngana, caper skalian do eh. Iri kok jelekin, saingin dong. Iri kok jelekin, saingin dong, sis. Iyo do eh, buku-buku se jatung deng bangka dada jo ngana, pigi jo ngana, pigi jo deng tai-tai. Po, kita mo bacuat komang soal tape rumah tangga yang kalo baku salah tetap salalu ni ipar anjing tanah maso campur terus nda berenti-berenti. Sampe so pastiu kita, Po, rasa-rasa kita mo cabu akang depe kapala tu dia. Dia hasut-hasut tape laki mo baku pisah deng kita kata. Nintau dia mangiri pa kita karena nda mampu bersaing sto atau dia nda suka pa kita karena depe ade suka pa kita. Salah-salah kong tu depe ade cinta pa kita, masa dia mo halangi? Sebenarnya kita nda paduli pa ipar karibo tu dia. Ipar karibo tu dia. Mar makin hari makin beking diri dia, Po. Tambah-tambah hari-hari ja lia cuma beking kuman di mata. Ngana memang eh, anjing tanah ngana memang ipar. Ipar nyanda otak. Tobat ngana ipar eh. For tu ada bagaya rupa selebritis, so boleh ganti pema itu doi. So marah kasiang dia, so marah dia, so marah dia. Memang konten curhat, curhatan rahasia kali ini terbaik memang. Seluruh unek-unek hati disampaikan di sini. Curhat pa Kaka Opo, nanti Kaka Opo sampaikan ke publik, ke masyarakat luas. Bagaya mar pake orang pe doi, susah jo, gaya elit ekonomi sulit. Lebe bae kala nasi daripada kala aksi. Cuk, dia bilangnya cuk. Cuk. So boleh ganti jo, pen. So boleh ganti jo, pen. Baru mo bastatus sok suci di FB. So pastiu, Po, mo suru ganti banya alasan. Mangkate minggu depan terus. Reking so Desember do eh. Dari pake itu doi langsung pasang bulu mata. Setengah ada strika depe rambu karibo itu. Semoga dapa up akang jo ini curhatan penagih hutang. Semoga ngana pe utang dapa se lunas kasiang, sis. Dan semoga itu da pasang bulu mata itu da pake deng doi utang. Semoga ngana pe bulu mata nyanda simetris, setang. Eh, semoga ngana pe bulu mata capat ciri, capat orang gosok-gosok jo pe bulu mata. Mungkin begitu saja ya curhatan-curhatan kita kali ini ya. Terima kasih telah curhat di konten Curah, Curhatan Rahasia. Oke, nanti kalau kalian mau curhat-curhat, silakan curhat di Instagram saya ya, Renaldi Gilbert ya. Tenang, foto profil akan disensor dan nama akan disensor supaya kalian aman, tentram, dan sehat ya. Oke, nantikan video-video Curah, Curhatan Rahasia berikutnya.